Шаркан черкогуртысь валтӥсь ульчаын паймымон югдур кылдӥз, нош янгыш – светофор. Татысь сюрес вожын со ноку но ӧй вал. Табере тани кык арня пала ини со пыдын но автомашинаен мынӥсь-ветлӥсьёслы кырмыжъяса сылэ. Шарканын туж трос машина луиз, соин ик ӵукна, обедэ, ӝытазе, ку адямиос гуртэ бертыны, туж бадӟым пробка отын луылэ вал. Соин ик решение принять тано луиз, ачиз светофор пуктон шуыса. Та сюрес вож зэмзэ но кышкытлык кылдытэ вал. Уката ик Шарканэ каръёсысь лыктэмъёслы. Соос светофоръя ветлыны дышемын, нош татын со ӧй вал. Озьы ДПСын ужасьёс ар куспын одӥг ке но аварий пусъё вал. Табере чылкак мукет югдур. Шаркан ёросын улӥсьёс тросэз светофорез уг валало. Светофор вон он как работает? На час включится, сегодня вечером он на час включится, потом опять вот так вот будет мигать. Два дня он поработал нормально. Вот за то, что его поставили, сколько, недели полторы назад поставили, два дня он работал нормально, всё на этом. Пешеходный, он сколько, поначалу он вообще не работал, пешеходный переход. Чисто вот для машин работал, пешеходы вообще не могли тут ходить. Все у таксистов спрашивали, как пройти на светофоре. Пыдын ветлӥсьёсты нырысь-валысь китӥзы кадь сюрес вамен поттылӥзы интыысь полициын ужасьёс но. Огдышем сямен соос светофор шоры ӧз учкылэ. Полиция светофор ужа татын экспериментально. Учко, кызьы машинаос ветлозы, кызьы калык дышоз светофорлы. И сое учкемъя тупатозы на светофорез, учкозы, кызьы интервалзэ пуктыны, кудласянь тросгес мыныны, кытчы тросгес машинаос ветло. Туннэ-ӵуказе светофорез кулэезъя тупатозы. Калыклы дыр кулэ, вылез улоназы мед пыӵалоз шуыса. Сразу уд вала ук, кызьы луоз. Кӧня ке улса, кӧня ке сылӥз ке, соку, может быть, валатскоз, умой-а вал-а. Но пока тани уг ужа, дугдыса улэ. Кызьы ке ӵукна, может, более-менее умойгес ветлыны луэ. А то солласянь лыктӥ ке, машинаос трос люкасько вал. Али вроде умойгес но. Туннэ светофор нокинлы кулэтэм кадь кырмыжъяса сылэ, нош ӵуказе ини калык сюрес вылын мынон-ветлон радлыкез светофоръя чаклано луоз. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.